È pocu più cumò. Anch'eiu. Molto bene. Voilà, avemu messu assai tempu, ma dopu avemu ricunnisciutu a qualità di u vostru travagliu. Voilà. Ci face assai piacè, à nome di u Teatru Nustrali è di a nostra squadra, vi ringraziemu assai. Hè un onore per noi di sparte stu premiu di u Grossu Minutu, perchè u Grossu Minutu, cum'è l'aghju detta à certi di i vostri membri, hè una riferenza tremenda à u taroccu corsu, si pò dì, da zitelli noi tutti emu sempre intesu parlà di Grossu Minutu, di una riferenza maiò è maestosa, è ci face assai piacè. Noi emu vulsutu, criendu l'associu Teatru Nustrali, prumova, tramandà, sparghja a lingua è a cultura corsa, chì pò u spannamentu, a tramandera, è ci semu sempre mantinuti in quessu spiritu naturale, ma burlescu, in simplicità, pà fà rida, soprattuttu, è dà piacè à a ghjenti, d'ùn micca scurdassi di stu fattu chì aviamu in Corsica parsunaghji cum'è Grossu Minutu è chì esistenu ancu oghji, ma parchì in giru à noi emu ghjenti teatrali cum'è Grossu Minutu. Vi ringraziemu di core, ma ancu noi emu pinsatu un picculu pinsamentu di ricordu di u Teatru Nustrali, chì u rimettu à a bona fala. Vi ringraziemu. Ah, magnifique. Merci. Voi si ricordi di un